कुण है? अब फोन करो दूसरो रे, बाहर ने ले जाओ यहाँ थी। अरे, उल्टी कर। ए, यहाँ क्या उल्टी करे? उल्टी नहीं करनी। तो है वो 2 नंबर। उल्टियाँ ने क्या यहाँ मां घर बाहर आगे करेगा यहाँ। नहीं, मैं सुलभ चलाई रही हूँ मैं आगे। कई कही हो? मैं बोल नहीं सकता। मैं गूंगा हूँ। मुझे पैसों की सख्त जरूरत है। मेरी मदद करो। आप अपनी श्रद्धा के अनुसार मुझे पैसे देकर मेरी मदद कर सकते हैं। दान राशि 100 रुपए से स्टार्ट है। हैं? 100 रुपए से स्टार्ट है, मतलब कोई एंट्री फीस लई रहा है? रेट फिक्स करी मेली, टूर्नामेंट करे कई? मां श्रद्धा है, मां कैपेसिटी हिसाब ती दूंगा कि मां पे जो श्रद्धा है, वणी हिसाब ती दूंगा मु। हाँ यार, तोने ऊपर वाला थोड़ी दई रहो माने। दादी? हाँ, तो ऊपर वाला थोड़ी मु जाई रहो, दान की तरफ मु जाई रहो। हाँ यार, मां श्रद्धा जो कैपेसिटी है, वही हिसाब ती दई दूंगा। लो। अरे अणमें ती काटी लो ने खुला दई दो ने पासा मने। अरे सिक्को नी है, 2 रुपया सिक्को क्यां से लाऊं अभी? अरे यार, लो ले जाओ, लो। एक नंबर है। थाने पेला नोट है मन मालूम, पर मां पे खुला कोनी, सिक्को कोनी यो। हम तो कई तो थाने अबे मु। ए रे बैल बुद्धि, आधा घंटा ती हूं हूं करीन कही रहो के 100 रुपया ती कम अलाउ नी है, हमज में नी आई रे। अतरा मुश्किल थी कापी में छापी रही, हमज में नी आई रे, 10 रुपया दई रहो है। नी बीड़ी रे बंडल हरीकी शकल है तो मतलब 10 रुपया देणा। वो भी फाटो नोट यो, यो दई रहो। हैं? नी गरीब गूंगो देखियो तो मतलब कई भी पकड़ी दांगा। एक तो जीबान नी है, बोलाई रियो कोनी, ऑपरेशन कराणो, 2-4 लाख रुपया चाई रहा है। 100-200 रुपया देवा री जगह 10 रुपया लाईन दई रहो, हरम वाली बात है। 80,000, 1 लाख रुपया टर्नओवर है महीना रो। ये थारे 10 रुपया वाते मगजमारी करूंगा हम। हेवरा वेरी मूड खराब करी दो। हैं? हुई जा मैं नहीं नोड़ी। ओए, ओए, रुक। अरे भाई बोलियो बनाट बन। ओए। शंभू, शंभू, शंभू। हाँ भाई साहब, आपने मारो नाम कैसे मालूम? मु तो अंतर्यामी हूँ बेटा, मने तो सब रा नाम याद है। अरे वाह यार। मु दिव्य आत्मा हूँ, मार में ऐसी शक्ति है नी कि मु आदमी री शकल देखी ने नाम, पतो, एड्रेस ने कार्यक्रम सब जाण लूं मु, कई। अरे वाह यार, वगर पूछे मारो नाम वताई दो, शंभूलाल है। हाँ, मने तो सब नाम याद है के मारी दिव्य दृष्टि थी मने थारो भविष्य देखाई रहो है, कई। अरे तो भविष्य रो नाम भी मालूम है आपने? हैं? वो भविष्य मां नानो खेल रहो। हाँ, हाँ, मने तो सब मालूम है। वाह यार। शकल देखी ने मालूम पटकी लूं मु के परिवार वाला नाम कई है, नाना नाम कई है ने भाई जी रो कई नाम है, सब मालूम रे मने। दिव्य आत्मा हूँ मु। वाह यार भाई साहब, यार जाणकार तो हो यार थे यार घणा। हरिओम, हरिओम, हरिओम। हाँ भाई साहब। वाह यार, हरिओम मारो नाम भी मालूम है थाने। सब रो नाम याद है, मु कही तो, मने आका गाम रो नाम याद है, हरिओम ने परिओम ने सब। मानी गयो यार वास्तव में यार। मैं थारो नाम भी याद है ने मारो नाम भी वगर पूछे वताई दो, ने भविष्य रो भी वताई दो कि वु भविष्य खेल रो थाने। जय हो, जय हो, जय हो। जय बेटा, आशीर्वाद। वाह यार भाई साहब, यार जाणकार तो हो यार थे, हैं? हाँ, जाणकार तो घणो बेटा, मु घणो जाणकार हूँ। तो मारे बारे में कई तो बताणो पड़े। थारे बारे में कई? थारे बारे में बेटा, मारी अंतरात्मा कही रही है कि तू घणो मेहनती आदमी है। हाँ, वो तो हूँ। तू घणो मेहनती आदमी है तू। घणी मेहनत करूँ हूँ। घणी मेहनत करे। ने तू सब रो भलो होचे। हाँ, सब रो होचूँ मु तो। सब रो भलो होचे, केरो आज तक बुरो नहीं होच्यो थे। सही बात है। ने थारे जो भाईबंद है, ई थारो बुरो चाई रहा है। हैं? हाँ, ई जो थारा भाईबंद है के? हाँ, हाँ, हाँ। ई थारो घणो बुरो चाई रहा बेटा। थारी तो नहीं। हाँ, ने थारे घर में साइल रो आपसी कले। रोज साले यार भाई साहब, वो तो रोज साइल रो। रोज थारे घर में आपसी कले साइल रो, थारे घर में केर ती भी नी वण री। नी वण री। नी वण री। ठाण रो वु कदी नी वई रो। ने ठाणी रो वु कदी नी वई रो। कई भी करा जाई रो तो उल्टो वई रो थारंडे। उल्टो वई रो, सब उल्टा काम हाउ वई रो। करा जा तो बुरो हो जा। बस। ने तू है ईमानदार। ईमानदार तो घणो हूँ यार भाई। ने ईमानदार आदमी है तू। ईमानदार हूँ। अणी री वजह थी थारे रास्ता पे कांटा आई रहा। काके जो ईमानदार आदमी है, वे रास्ता पे घणा कांटा आवे, अणी थी तू दुख देखी रो, कई। अच्छा। बाकी ईमानदारी रास्तो कदी नहीं छोड़नो। ईमानदारी रास्तो नहीं छोड़ेगा नी, तू एक दिन घणो आदमी बड़ो। अबे मारो बात समझ में आईगी पूरी। आईगी के? मु जो ईमानदारी ने भले रास्ता पे चाल रो नी, हाँ, अणी री वजह थी मु पासे रही रो। बस। कृपा तो यहाँ अटकी री नी, यहाँ। यहाँ अटकी री। दान धर्म ने सब छोड़ना पड़ेगा, आज ती ये भलाई ने लाई सब ये। हाँ, दान धर्म तो करना, दान धर्म नहीं छोड़ना, वेंडो है। बुराई अपनाऊंगा तो जीवन में सही मारो सुधार वेगा। अरे ईमानदार बनी रहनो है। चुप, हट, निकल। कौन है ये? हट। अरे भाई बेटा ये। हट। क्या? आज ती भलाई अलाई सब बंद। हट। हट, हट, हट। यार निकल जा मेरी बहन। भाई साहब, बाने आजो भाई साहब। ओ सेठ जी, आजो, जीमण लाजो, जीमण धर्म करजो। ओ भाई साहब। हाँ, क्यों आई गया देखो। आओ मालिक, आओ। हाँ, आओ भाई साहब, आओ। हाथ नहीं है भाई साहब यार। खोलीन मिल्या है घरे? हैं? नहीं, मतलब, कां कोनी? कां कोनी? वो काम कर रहो तो जो मशीन में आइयो, कट गयो हाथ। अरे, अरे, राम, राम। हाथ कोनी भाई साहब, घणो दुख देखणो पड़ रहो भाई साहब। हाथ कोनी के, अणी री वजह से अतरी तकलीफ आवे। दो टेम रोटी नहीं खाई सकी रो। अरे तो हाथ कोनी, मुंडो तो है नी थाणे, रोटी दाबीन खाओ नी कम्पलीट। अणी हाथ ती खावी जावे। ए, कई आदमी हो यार थे। हाथ कोनी, काम नी करूं मु, कई काम कोनी, बेरोजगार हूँ। तो पछे मांगीन खाणो पड़ रो। दो टेम रोटी नी मले मने, अतो गरीब हूँ। तो कई काम धंधो कोनी, टैलेंट कोनी थाणे में? टैलेंट है नी। कई, कई? अब पाणी वरता मोर वणू मु। हा री भाई। तो कशो टैलेंट, या मिस्टेक है या तो। ये फेर बाद मु यो मीनकी बोला दूं मुंडा ती, मीनकी। वो बगरो पड़ी जैसे बोले नी मीनकी। नहीं, ये दो तीन मिस्टेक है यार थाणे में, टैलेंट कोनी है। वो फोटो बनाता थाणे आता ने। गजब फोटो। पेंटिंग, पेंटिंग। पेंटिंग का? नहीं, जणा रो एक आदमी ला दे के, मना पेंटिंग बनाता अच्छी आवे तो घणी तगड़ी बना। अच्छा? हाँ। नहीं, मैं कोशिश कीदी एक दो बार। हाँ। कोशिश कीदी, मु घोड़ो वणावा जाऊं तो गधेड़ो वणी जाई रो भाई। हाँ, ने शेर वणावा गयो के, हाँ। तो घोड़ा रोज विंडो मारती। अरे। समस्या में आई री भाई, और कई दिक्कत नी कई। अरे तो परमानेंट मिस्टेक राखी, थाणी किस्मत खराब है, मने लागे। किस्मत खराब है, मु आदम घुघरा वजातो तो पहला। हैं? हाँ, मारे बे जणे पहला हाथ ता नी। हाँ। वनटे में आदम खूब घुघरा होता है। अबे के हाथ कट गयो, हाँ। तो मने वहां ती भी काढ़ी दो कई। अबे एक हाथ ती दो घुघरा कैसे होता? अरे तो एक घुघरो दे लेता, उनमें कई फर्क पड़े? तो फेर एक होता बात है, कोने लई ना पकड़ी ना। अणी ती काढ़ी दो मने वां ती। अरे यार। अणी ती मारे पे काम धंधो कई कोनी। मु बहुत भूखो नंगो हूं। मारे घर खावण दान कोनी, बजा अतरी गरीब स्थिति है, सोरा भूखे मर जा नी, जेरी कोई हद कोनी। Same to same. हैं? सेम टू सेम स्थिति आयो भाई साहब, मारी तो यही तरह है के थाण ती और ज्यादा डाउन स्थिति है। अच्छा। देखो नी, वो डांडा छान में रही रो मु। कां, कां? बोकड़िया बंदी है, वो बोकड़ी बंदी माइचा। अच्छा, कहाँ? डांडा पंजा माइचा, यहाँ रहणो पड़ रहो मने के। कां स्थिति डाउन कीदी भैया? स्थिति डाउन के करे, किस्ता कतरी आई रही मारे? कतरी आई रही? 30 किस्ता आवे, एक महीना री 30, 30 दन में 30, रोज री एक किस्त है मारे। हा री भाई, हा री। अबे कई तो कई भरो यार, मु तो घरे ताव लगे यहाँ, ठाण में रही रो। अच्छा, हवेरा भी थाण तो शाप रो मुंडो देखणो पड़तो होगा, हैं? अरे, मुंडो कई करे, बाणो तोड़ी काढ़ियो वदे वदे नुआ। अच्छा। घणी खराब स्थिति सारी। तो जो भी है, थोड़ी घणी मदद करो, मैं गरीब नी धर्म लागेगा, अच्छा पैसा वाला हो जाओगे बहना। तो मदद करो थोड़ी घणी। मदद तो कई करूँ, थोड़ा घणा गऊँ पड़िया मार पे थोड़ा सा भी। सालेगा, सालेगा, गऊँ दे, वो दे दो, कई वात, सालेगा। लाऊ दे तुम। लियाओ, लियाओ, गऊँ लियाओ। हाँ। सालजो सठ पैसा, मारे आगे घरे भी जाणो पाछो। देवा ने तो कई कोनी, काले कूपन रा गऊँ लायो तो ई सालेगा के? ओ, कूपन रा गऊँ सालेगा, अबार दई ने दूं मु तो दुकान पे। हैं? अबार जई मु पिसाई लूं, आटो कर लूं मारे कई। आटो कोनी खावा ने घरे। तो ई लो, गऊँ। कई तोको गा थे, एक हाथ ती। अरे हाँ, कोशिश कर ला। ये री मारी टांगड़ी री। खड़ा रुको। तो सोचू नहीं क्या मने। पकड़, पकड़, मने पकड़, मने पकड़। हट, रुक। लो भाई साहब, जिम्मन लाजो। दान धर्म करजो। ओ काकी जी, चालजो। लो, यो कट्टो पकड़जो भाई साहब। कट्टो पकड़ो, मु गेट लगी दूं एक मिनट। थोड़ा सा भाई। आप कौन भाई साहब? हूँ मांगवा ना आयो तो मु तो। हैं? हाँ। मु निकली रहो तो जस्ट। कई वात करे? मारे रिश्ता पर आदमी हो, देखा थे। लो, सालो, आओ। आओ। आपणे कई तो कई सिस्टम राखी मेल्यो मांगवा रो? आपणे सिस्टम एक, आपणे गरीब स्थिति वतई न मांगा। अच्छा। हाँ। मैं तो ई मित्र वाला ती अनाथ आश्रम रो परसो छपई मेल्यो। अच्छा, अणी ती कई फर्क पड़े? अणी ती कई लोग झट पैसा दे दे, यूं ज्यादा नखरा नी करे। अच्छा। 11 शे री ने 5 शे री नी तो रसीदा कटे ले फटाफट। वाह यार, जदी मारे एक विधवा रो छपई लो कई कई। चल आओ। चालो, विधवा रो छपई दाता।